हाँ, थोड़ा वेट करो, वो पाटा नहीं मिल रहा। Question answer. ये उठा लो। काला, मैं क्या बोल रहा था आपको? काला पेन लिंगो पाटा, काला पेन, काला पेन लिंगो पाटा। हाँ। क्वेश्चन आंसर देखो, 10 मिनट पीरियड तो चलेगा। हाँ, क्या, क्या? आदेश ना? आदेश ना? लाइव। लाइव, लाइव। हाँ, लाइव। हाँ, लाइव। ये पाटा। शंभू लिंगो पाटा। ये क्या है? रेना रे, रेना रे, रेना। और एक क्वेश्चन आंसर है, 10 मिनट लो, ज्यादा मैं सॉल्व करता हूँ। ये हमको बताओ। हाँ, महाराज, ये काला, काला कर दो। हाँ, हाँ, हाँ। वो सामने वाला क्या बोलता है, that grasping is very important, sir. अभी ये ग्रास्पिंग 10 मिनट चलेगा, राइट। और मेरे पीछे पीछे बोलना है, और उसका मैं हिंदी में बहुत भी बताऊंगा, क्योंकि हमारे 10 मिनट। Question. One page. वो चक्कर नहीं आने वाले का। वो आज शांत करो बेटा, आज शांत करो। अब कुछ आदत है? हाँ। तो इधर देखिए, विलासन का वो दीदी। ये आपका मोबाइल से हुआ है? अच्छा, keep the mobile on silent, first thing. मैं भी रखा, मैंने नहीं रखा। ये नया। Okay, start from your side. Okay. फोटो निकाल। ओके, फोटो निकाल। ये इसलिए लगा कि ये बुक्स में, आपके पास बुक्स है, लेकिन उसको how to sing, how to sing a song. रेडी? या देखो एक बार। स्माइल प्लीज। Okay. ओके। सब्बे कोया बिडातुन नना प्रकाश सलाम जय सेवा कींता, सेवा जोहार कींता। आहुने मावा सिरडी सिंगारता सुरवे शक्ति मुर्रा पेनतुन तल्ला नवेकीसी सेवा जोहार कींता। मावा गंडो दाई तो गंड पोतु मुंडोमा संभुसेक मादाव, उंडे मादाई मुलादाईतुन तल्ला नवेकीसी सेवा जोहार। आहुने मावा कोया पेनतुन पाल कोसके रायताड़ जंगोन तल्ला नवेकीसी सेवा जोहार। आहुने मावा कोया पुनेमतोर मुठवा पोय, रुपोलंग पहांदी पारी कुपार लिंगो, मुद्दुर मोदी, बिलमार पेन, जाडवा केचो, बाना भजी मुकेशा, पंडरी पुंगार, मुंगुर कुशा, शेर माई दाई, सेवा जोहार। मावा आंध्र प्रदेश, तेलंगानाता मावा दाई, समक्का, सारलम्मा दाई तल्ला नवेकीसी हेत कीसी सेवा। इंदिके मावा पिरो ना कामरा नाटेनो मावा रया, रया दाई, रयो, सभी सगा दाई, निवासी, मोतीराव कंगाली नाई पुस्तकडाता लिंगो काला पेन पाटा मी मुन्ने वारसीरे मातोना। सगा बिडातुन मिन्नत मंदा कि इदु पाटा अपलो अपलो नाटे वारीना, अपलो अपलो रोन वारीना, आहुने सगा बिडाता काटने की इदु वारा, वाराना, यून मिन्नत कींता। बहुत बड़ा मानते हो, बहुत बड़ा भगवान मानते हो। हाँ। तो इसको नारियल फोड़ के अच्छा, ठीक है। ये कौन सा, एक दिया, दिव्य मास। दिव्य मास। दिव्य मास। ठीक है। वो कल से वो आपका पेंडिंग ही रखा है। स्टार्टिंग करना। हाँ, स्टार्टिंग करना। दिव्य मास। दिव्य मास। प्रदीप बाबा। దీపం, దీపం నూనె వేసి, చక్కెర, పప్పులు, కొబ్బరికాయ, అగరబత్తి. ఇది దొరకకపోయినా అట్లా మనకి మెన్షన్ చేసి ముందే చెప్పాను నేను. అవును, ముందు సాగలేదు. బయట ఉంది. లేకపోయినా కానీ కొబ్బరికాయలు తీస్తారు. वस्ते चूडु ओकसारी। इंदके बदल आतेके, इंदके बदल आतेके, मोमोटु पेनदा पाटा वारनेके, आवा उंदी सेलड़ मियड़न पेन वाता, मिमेटु नारेल पोस्ची, डारी मेली वाड़सी, इदु लेक्चर शुरू किया इंजेर वेहतेके जरासा 15 मिनट हाथ पजा शुरुआत आता। Yesterday you were, but इन्होंने क्या कहा था कि हमको पूजा करवा दो। भूल गए। हाँ, भूल गए।